Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, puluhan warga Kelurahan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat mengadu ke DPRD Banjarmasin, meminta mediasi terkait kejelasan status lahan nang dinilai masih simpang siur. Mereka menolak SHGB nang telah dikeluarkan BPN Banjarmasin lantaran dinilai warga kada sesuai dengan Perda Rencana Tata Ruang Wilayah nang berlaku di Kota Seribu Sungai. Puluhan warga Kelurahan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat mengadu ke DPRD Banjarmasin meminta mediasi terkait kejelasan status lahan nang dinilai masih simpang siur. Mereka menolak SHGB nang telah dikeluarkan BPN Banjarmasin dikarenakan sertifikat hak milik wan sertifikat hak guna bangunan nang dikeluarkan Badan Pertahanan Nasional Banjarmasin dinilai warga kada sesuai dengan Perda Rencana Tata Ruang Wilayah nang berlaku di Kota Seribu Sungai ini. Ketua RT 11 Kelurahan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat, Faridah, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 24 Januari 2019 memadahkan, tahun 2017 lalu BPN telah mengeluarkan SHM kepada warga nang lebih dulu mengajukan pembuatan sertifikat. Sedangkan nang belakangan mengajukan hanya mendapatkan SHGB nang dikeluarkan tahun 2018. Sedangkan gangnya sama, bahkan rumahnya bersebelahan. Faridah pun mempertanyakan daripada pemerintah mengambil patokan untuk menentukan status lahan tersebut, padahal pengurusannya telah melalui prosedur nang sama, hanya tahun pengajuan pembuatan sertifikatnya nang berbeda. Faridah mengakui ada ketentuan peraturan daerah nang mesti dipatuhi. Sesuai dengan Perda RTRW, wilayah hunian mereka masuk ke dalam kawasan terbuka hijau. Namun Faridah mempertanyakan ada perbedaan status kepemilikan lahan wan bangunan tersebut. Menurut Faridah, dari total 115 kepala keluarga yang memiliki bangunan di wilayah Kelurahan Kuin Cerucuk, ada 53 kepala keluarga telah mengajukan pembuatan sertifikat. 42 kepala keluarga di antaranya telah mengantongi SHGB, sisanya kemungkinan sudah memiliki sertifikat. Dari warga semua, rencana seumpama kadada tindakan, kami minta tukar kembali sertifikat sama segel-segel kami yang dikumpul, yang diserahkan ke pertanahan. Sertifikat yang ada akan dikembalikan. Sertifikat yang ada ini kami kembalikan ke BPN. Ke BTN situ. Sementara itu, Wakil Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin, Abdul Muiz, berharap kejelasan status tanah wan bangunan yang dihuni warga Kuin Cerucuk harus segera ditindaklanjuti. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun berjanji akan segera memanggil perwakilan warga bersama dinas terkait untuk menyelesaikan polemik tersebut.